Bondzor minà! Sen prest a inviouì la séance numéro 7. Comme la cohteuma, invioèn avó in da moé. Diade comme mé. Trotta, trotta, men dahu, ten que u monde sen pelù, avó le erbe que n'en trovà, pouyen vaì tuì le mà. Dimme vito lo ten non pe contenevé heutta tsanhon. Zo sei Sylvie. Ven, Sylvie. Trotta, trotta, men dahu, ten que u monde sen pelù, avó le erbe que n'en trovà, pouyen vaì tuì le mà. Dimme vito lo ten non pe contenevé heutta tsanhon. Zo si Eliseo. Bondzor Eliseo, ven. Trotta, trotta, men dahu, ten que u monde sen pelù, avó le erbe que n'en trovà, pouyen vaì tuì le mà. Dimme vito lo ten non pe contenevé heutta tsanhon. Mé si Valérie. Ben, Valérie. Donca, aia minà, tutse a vosatre. Ravaneun comme lo feren pe te gave di pastis, caia va pe lo meur de la tortigne, l'onze, trèi, semis. Mé si prest a monté si meur. Ravaneun, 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 baia mé ton coeur. Ravaneun, ravaneun, amba l'heureuse princesse blonde, arbeillée de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usanse de noutra tsanson, ravaneun comme lo feren pe te gave di pastis, caia va pe lo meur de la tortigne, l'onze, trèi, semis. Mé si prest a monté si meur. Ravaneun, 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 baia mé ton coeur. Rei, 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 a ravan tcheut a coute la conta, a no feille ga deun epou, non en fanta co deun dragon. Usanse de noutra tsanson, ravaneun comme lo feren pe te gave di pastis, caia va pe lo meur de la tortigne, l'onze, trèi, semis. Mé si prest a monté si meur. Ravaneun, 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 baia mé ton coeur. Ren que vo, ren que vo, avouì la voutra magique puissanta, a revê de pia sové, noutra chère ravaneun. Usanse de noutra tsanson, ravaneun comme lo feren pe te gave di pastis, caia va pe lo meur de la tortigne, l'onze, trèi, semis. Mé si prest a monté si meur. Ravaneun, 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 baia mé ton coeur. Ravaneun comme lo feren pe te gave di pastis, caia va pe lo meur de la tortigne, l'onze, trèi, semis. Mé si prest a monté si meur. Ravaneun, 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 baia mé ton coeur. Sové. Minó, vo vo rapelé ioù que no sen arruvó a la conta lo queu passó? Queca de ten apré, la mae de Ravaneun, qui che n'in fezeve po ina rezon pe la fen de cha bouébetta, i aló ieu tsertsé en ommo sarvadzo, que itte su a Velanouva dedien ena barma, ou sonzon dou beuc, i éve Saven la Moffa, en étre case mitologique, to crevèrt de patchoc, de moffa e de catolle, qui lanme po tan che lavà, ma que avoué le-z-erbe i fé de pochon magique. Saven itte avoué Chop lo dahu. Le do son do compagnon inseparablo, compagnon de meule aventeue. La mama de Ravaneun llu conte totta la conta e llu demande de l'aidé a sovà Ravaneun. Saven i llu pense queca e pouì desidde de partì tot d'in cou. I è fran vére sen qu'i guion. Le-z-ommo sarvadzo i son queca drolo, ma i an in cœur d'or. Itta maque tranquilla, feméla. Mé e Chop pousèn lli arruvà. Apré avì betó queca de pochon d'erbe dedeun in sac, Saven i monte dusù Chop lo dahu e i parton vitto ver la tor. Arruvó devan la tor, i prouvon to sebeut a montà dusù la tor, mersì o capacitó de Chop. Le dahu i son cognù pe saver grempà su pe le montagne, grasse i lor zambe pu lonze d'in coté e pu courte de l'otro. I arruvon tanque a mecchià tor. Ma poué, caque tsosa i va po e i rebatton que dó pe tera o pouèn de partense. Chop i s'è tchapó poué e i vou po mé prouvà. Adon Saven i tié foua dou chen sac ena pequeuda botèille, iù que i a betó ena pochon qui dereut lo fai volà. I bèi tot d'in crep, sensa llu pensà tro. To sebeut i invione a bouzé le bras pu vitto qu'i pou. I semble fonchoà. I se leve de tera d'in mètre. Ma poué, patatrac! I coutte de bouzà le bras perqué i a de beur mó de ventro. Oh, peu lui! Vitto vitto i par a galop a tsertsé in bouisson. Ravaneun, que i a to vu de la fetra de la tor, i compren que maleureusement gnenca l'ommo sarvadzo e chon amis lo dahu i resson a la tià foua de lai. Qui va chercher la maman de Ravaneun ? L'ommo sarvadzo, Saven la Moffa. Com'è fatto Saven? Si lava spesso? Saven la Moffa i è to creuveur de patchoc, de moffa e de catolle, e l'an-me po se lavà. Qu'est-ce que sait faire Saven? Saven la Moffa i è bon de fae de pochon magique avó le erbe. Chi è l'amico inseparabile di Saven? Tchop lo daù. Pourquoi Saven aide-t-il la maman de Ravaneun? Perqué le ommo sarvadzo son de dzen drole, ma i an in cor d'or. Come provano i due amici a salvare Ravaneun? Saven i bèi euna pochon magique qui dereut lo fai volà. Qu'est-ce qui se passe pendant qu'ils cherchent de la sauver? La pochon, to seuto, sembie martsì, ma apré na minutta, Saven la Moffa inviou a avè de mâ o ventro e i è obligià a scapé deré in bouisson. Vurtenzè ogni pissonzano, vurtenzè tu ben in ano, vurtenzava de usé, in canaro de Berlin. E l'outra, na, zo buen dragón, de iseber, de iselón. Maintenant, enfants, on va jouer au cadre de l'Ommo Sarvadzo. On va reproduire notre ami Saven la Moffa avec un beau collage en utilisant des éléments naturels. Mais si vous n'en avez pas à l'école, vous pouvez utiliser du papier et d'autres objets. Pera. Bergheotta. Tsatagne. Écorce. Foye. Moffa. No comenchèn an noua ativitó. In questa attività impareremo a conoscere le piante officinali, le-z-anchen remède, e i relativi piccoli problemi di salute, i mali che queste erbe aiutano a guarire. Nella vostra classe il vostro insegnante o la vostra insegnante vi darà le schede che abbiamo mandato. Serviranno per fare il gioco del memory. Cominciamo a guardare queste schede. La fleur de savis pe vaì lo mou i cou. Lo zevro pe vaì lo mou i ventro. Le bovachon da ola vaèison la tos. La menta no ze sèr pe le poenteu. La sarve l'è bien bon-a pe lo ma i di. L'agrou vo ze sèr can vo copade. Le penchie, le violette, son bon-e can vèi la macola, can vide, hètchi, un tcharmouija. C'est à vous. Le ale, na na na. La creta, na na na. Le corne, na na na. La botse, oi oi oi. La botse, iè de me.